Hello, Mising appíng kumpa suku mo lékor ngo Otsur channel sokké. Ngo silo bixex eta video nolukké loi anisu bohut dinor murot. Ma tongkanye baru. Mane bixex sé video ém kapana ma séngoluk do:lu. Orthat Patisuk do:lu sok potikang monané kídí:dém. Ki ase, abkari ai? Abkari kídí:sé mane gíla, okay, pura mane geng kídí: bhangi dubo, bhangi nam bidubo na. Kintu sé bixoi sé mane airu mé:panam bixoipé idung. Jikunu kunu video arombho polai, video ka:polai ka:bí duji. Kintu ngo tak baru lédu lupabo. Jikunu video ém arombho korisu. Sé ka:to, sémpé démpé nambito, sé potika monané joton kídí:dé, aru sé potika gé:laila monan balting kídí:dé. Sém bulum démpé gambito, aru gé:laila monan potika kídí:ngom yarpa gambito. Sé érasokkai. Odokké sin aru léngkanye baru, sé aru oinur alokké, sé érasém gom sémpé balting kídí:m démpen bito, gélaréma potikang kídí:m gom yarpak bito. Odokké aru sé gom sé oinur érangkolo, sé supak joton kídí:m langkumsuye kolam. Bulu démpenye kijani. Dembu gíye. Ka:polai baru. Ki hoy? Sé érasok potika monané gutei jotoném gom dembu gambito. Kapiyebon raije ka:la dubo né. Sé. Ka:polai. Élé, tou kídí:ngalam. Dembu gambito, sambu gambito, dembu gambito. Please, please. Sé video sém sé:ko sé:ko ka:la duji. Please comment ko bitei. Sé agér sé ek prokar aidak sin aima sin émna lupai. Kapu émyémílo sé agér sém itasula opan tani:dé turra dung. Bulu ukum ko solaila dung. Akou édémpésin méngkap gémílo akou édé aimané bostu ngum tí:nggela bulu xomaj sém eta beya potholoi niyao hoy. Gotike loi, ji ki nohouk, sé:ko kapé mé:dakji comment ko bibilangka. Comment or joriyote ngolu ainé aimaném bisar kopé lagiye. Please, aru lékol ludung, comment ko bibilang. Sé érasé beserai. Sé opan érasé gom, herungpé bepar ko motasula, potikang kotasula, sémpé ukum ko sin mosa dung ai. Sé érasé na. Rokko silok video sém sogolong mépoyébo. Appíngém kumpal dung, ngok channel sém supak sé:ko sé:ko ka:la duji. Please, subscribe mané kídí: subscribe bilangka. Subscribe kolo no kugu danai. Subscribe lo madagung kapisin.